Ассаламу аьлайкум ва рахӀматуллагь. Ххирасса диндалул уссурвал ва ссурвал. АлхӀамдулиллагь, алхӀамдулиллагь. Гьунттий-сара байбихьлай бур жула мубараксса, РахӀманнул цӀимилул барз Рамазан. Тти жухьхьунма суал булунну. Жу цукун хӀадур хьуну буру вана ва Рамазан барз хьунабакьин? Жунма кӀулли жула диндалул, исламрал ккаккан бувну бушиву. Ражаб, Шяъбан барз, кӀива зуруй жува хӀадур хьун, вана ва барз хьунабакьин. Тти гьарцаманан кӀулссар цува цукун хӀадур хьуну уссарив. На ура вана хъун Гъази-Гъумучиял мизитраву, алхӀамдулиллагь. По милости Аллаха. Время утреннего намаза. Вана кӀюрххицӀун чӀун. Вот время. Ссят 5 хьуну. Ва кӀюрххицӀун чӀун дурхха. Вот это время утреннего намаза показывает, в каком состоянии мы находимся. Мы все. Ванинни чеса бумбур куна. Мунийн бувну, ттула пикрилий, очень хорошо будет делать акцент на результат. Ккаккан буллан аьркинссар результат, бусан аьркинссар. Вана жу укун буру кӀюрххицӀун чӀумал чак буллай. Вайксса агьлу бур, вайксса жямат бур. ЩябивкӀун, кофе хӀарчӀун, чяй хӀарчӀун после утреннего намаза. Очень важно, нужно показывать результат. Результат нашей работы. Тем более укунсса давуртту, агьамсса давуртту, диндалул ххуллий, дуниялул ххуллий. Потому что акцент на результат делает больше. КӀучӀ буллан аьркиншин дакъассар. Вот, ну, шикку жяматрай, да, кӀюрххицӀун чаклий. Вот. Шама инсан бия. Вот три человека было на намазе. Из джамаата. Вот аьркинссар учин, вана ва куццуй бару жува чак. Укун. Ванил агьамшиву. Актуальность утреннего намаза. Гьунттий-сара, иншааллагь, Рамазан барз бур. Вот мунийн жува хӀадур хьуншиврул. Хотя бы. Аллагьнал жухьхьунна тавпикь дулуннав. Иман сана худ акълум шемас. Амин, Аллагь.